У нас в селе сгорел автобус школьный. Естественно, мы обратились в Гагрскую администрацию, сразу дали этот, они позвонили в Сухум, доложили президенту, и спасибо Бадра Зурабовичу, что он с первых дней стал рядом с нами. Этого автобуса школьный маршрут, и он в день делает 70 километров, это высокогорное село. Он именно оттуда возит этих детей. Три школы, не в одну, три школы, да около 30 детей. И с высоко вот этого, с Кацерха он именно возит, и поэтому просто необходим нам автобус. От лица Махадырской неполной средней школы номер 2 хочу поблагодарить в первую очередь Бадру Зурабовича, нашего президента, за такой прекрасный подарок, за автобус для села, для детей. Конечно же, всю администрацию Гагрского района и администрацию села. Всем огромная благодарность. Мы нуждались в данном транспортном средстве, на автобусе, и дети рады, и жители. На этом автобусе будут передвигаться дети нашего села, и не только нашей школы, также дети школы с Махадырской средней школы номер 1, Цандрипшской средней школы номер 1 также передвигаются дети из села. Автобус аныԥхасҭаха, ахәыҷқәа ирцәыцәгьахеит ашкол ахь аара, избан акәзар, излаҳалшоз ала, нас, ҳара аҭаацәа, ҳара ҳабжьара ҳаицәажәон, излаҳалшоз ала ҳхәыҷқәа ҳгон, аха ианыԥхасҭаха, аҩны итәо иалагеит, ашкол бжьаҳажьуа ҳалагеит азыҳәаны, абас аҳәара ҟаҳҵеит Бадра Зураб-иԥа ишҟа, авидео ҭыхны, ахәыҷқәа дара, нас, ирҭаххеит раԥхьаӡа акәны, ҳрацәажәаны, ус иҳаӡбеит иҭаҳхыртәыз. Дара роуп агәазыҳәарагьы зауз уи. Нас, авидео нҭаҳгала, нас Бадра Зураб-иԥа адырра ҳаиҭеит, ҳазҵаара шыӡбахәыз. Егьсызхаҵом, аиаша шәасҳәап, ҩымз иҭагӡаны ари апроблема ӡбахеит. Иахьа автобус ҿыц ари ашкол ахь иаҳзааит, ҳара ахәыҷқәа аҭагылазаашьа рымоуп ашкол ахь ицаратәы, иааратәы рыҩныҟақәа рахь, анацәа зегьы ҳахьӡала иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Бадра Зураб-иԥа ари аҩыза, ҳхәыҷқәа ари аҩыза аҭагылазаашьа ахьриҭаз. Иахьа даара агәахәара ду ҳамоуп Абӷархықә ашкол аҟны, ари даара акрааҵуеит ҳазыԥшижьҭеи ас иҟоу аусқәа. Угәы иамыхәаратә иҟам иахьа имҩаԥысуаз зегьы, уи ашкол ахыб аиҭашьақәыргылара, аиҭарҿыцра, аԥсахра ахы инаркны аҵыхәаҟынӡа, иара убри адагьы, ашкол аԥенџьырқәа, аҩныҵҟатәи аусқәа амҩаԥгара, ара иаахтны иаҳҳәар иашоуп, ашкол аҭагылазаашьа даара ицәгьан, аха иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ибзоурала, Бадра Зураб-иԥа Гәынба ибзоурала, арҭ аусқәа зегьы амҩаԥысра иаҿуп, ижәбарҭоуп, ара ашкол ахыб шьҭа иԥсахуп, аԥенџьырқәагьы ԥсахуп, убри амышьҭахь, нас, аҩныҵҟатәи аусқәагьы хәыҷы-хәыҷла иаҿуп. Иахьа абри ашкол аҟны Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба ибзоурала ишаиуз автобус ҿыц. Иҳамаз автобус даара иажәын, ахәыҷқәа рныҟәгара азыҳәан еиуеиԥшым апроблемақәа ҳнаҭон, аха сгәы иаанагоит, иахьарнахыс уи апроблема ҳауӡом, иара автобус, нас, ашкол иадҳәалазаауеит, абаланс аҵара аҟәшаҟны иқәгылазаауеит, нас, ахылаԥшра аганахьалоума, зегь рылоума, уи, нас, шьҭа ҳарҭ иаҳусуп, убри зегьы, нас, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаҳгоит.